यो मूं, ये मारा दोस्त, मैं भग्गा खेड़े जिम्मा जा रिया, समाज को काम है। यो मूं ने यो मारो दोस्त, मी भग्गा खेड़े जिम्मा ग्या था, जो बटे तो बाजे ही उड़गी, जो पाछा घरे जा रिया। यो मूं, ये मारा दोस्त और वो भग्गा खेड़ा वालो छोरो हाल जीम ना आयो, हमालबा जा रिया। कई करां, जाणो पड़े, आपणो भाई है। हाय गाइस, यो मूं, ये मारा दोस्त। वो भग्गा खेड़ा जो छोरो जिम्मा गयो, जिने हमालबा के लिए जो पाछा तीन दूसरा मोट्यार गया ना, वे भी पाछा ना आया। मैं अबे वाने लेवा जा रिया। जाणा पड़े रे, दोस्त है। भाई। हाँ भाई। मने एक बात समझ में ना आ री। कई? कि जो जो भग्गा खेड़े जा रियो, पाछे कौन आ रियो? जो जो भग्गा खेड़े जा रिया, हाँ। वाने उठे पकड़न दान कटवा रिया। हेलो गाइस, ये मैं हूँ, ये मारा दोस्त है। मैं भग्गा खेड़ूं बाट्या चूरमो बांध लिया। मने कह दीजियो जिम्मा ने जावा जो। हेलो गाइस, ओ मैं हूँ, ओ संजय दाजी है। और वे जो भग्गा खेड़ूं वो वे चूरमो बाटी ले रहा है ना, वी धामा ने पाछो जमा कराबा मैं जा रिया, क्योंकि समाज को काम है, काल ने चोरी को नाम आ जा कर जावे। हेलो गाइस, ओ मूं हूँ, ओ मारो काको है, और वो जो भग्गा खेड़ा धामा पकड़ावा ग्या, वी ट्रैक्टर में तेल नेट ग्यो, वी कारण वी धामा ने पकड़ावा अब म्हे जा रिया। मैं जीव जा रिया, वो समाज को काम है, कोई चोरी माथे रख देवे तो बढ़िया नी लागे। हेलो गाइस, ओ मैं हूँ, ओ मारो ट्रोलो है, जो ट्रैक्टर भग्गा खेड़ा का बर्तन छोड़बा जा रियो, बे भी माया कोने, अब मैं टेलर लेर जा रियो हूँ, क्योंकि धर्मशाला का बर्तन है, जिम्मेदारी को काम है।